Báiyain ókkol, aijja onoráre daháiyum dé fitibir eén hodún januar, ze januargúnoré dekíle añára taajjub mikká ói zaiyum boi. É januargún añárattún dehá bicí kothín, é januargún añárattú aró becá-becí duré bocabac goré. Ar báiyain ókkol, bídiyur céce ze januargún néki daháiyum, é januargún dekíle toó onorá taajjub mikká ói zaibá goi. Añára zodi bídiyu goré no thaníyoré céc foijjonto sailé añára zani faijjum dé fitibir mazé hondila taajjubba taajjubba januar asé dé íinor babote. One zendila bídiyu gán sór, onorár bondúr hañsé yó bídiyu gán foóñsai do cíyar goríyoré. 9 lombóror mazé éndila taajjubba januar óilde hudát sél. Báiyain ókkol, e januargúnoré toó añára siní dé sí laiyón eén hoiyóre. Ér bútore aró bibínno dóronor zator asé e januargún. Onorá báfo dé sí laiyón un ar dhoilla hondila asé dé. Sí laiyón endila yó hodún asé dé, zuúnor nakgúnoré fúlaiyoré fódana fán gorí féle, zuúnoré dekíle obáf lage. Éndila nakoré fúlai féle dé furúc sí laiyón gúne, zeéñtte néki fímel sí laiyónor hañsé za. E fódanagún zottót becá-becí fúla, blood circulation cúru ó. E sí laiyón úne mone goré dé ze nakgóre bicí fúlai faré, éite barík. Tarfore fímel sí laiyón gúne bicí akkrictho goré. 8 nombóror mazé taajjubba januar óilde oum salamandar. Báiyain ókkol, ela añára zai Iurófor fanír nise kessú kuar mazé. Ze kuagúnor mazé néki endila óddur taajjubba mas ókkol faa za. E masgúnoré boóut kiyé humen fíc ó hoó. Báiyain ókkol, ela añára saái tóile e pranigúnor kessú góthanáre. Báiyain ókkol, onorá fúnile taajjub ói zaibá goi, e masgún ziañta tái faré 100 bosór lótiyoré. Zendila oinno mas ókkolor tulanar mazé onék bicí basi tái faré. Zeéñtte néki é pranigúnottún búk lage, éeñtte é pranigúne mon rakká cíkar nogoré. Báfi sintí saiyóre dhoóñr mikká cíkari goré. E oum salamandar masgúne ek kóp zodi hána háile 10 bosór foijjonto naháiyoré táki faré hána. Añára boóut kiyé dhragon dekíle yó tái boi, e januargúnoré dekíte dhragonor nana lage. 7 nombóror mazé taajjubba januar óilde rozi mefúl mop. E rozi mefúl mop uúnor nan duniyair mazé bicí fuk ókkolót dahá za. Éndila bibínno dóronor fuk asé dé, únoré dekíyoré manúic ókkol duré únottún córi zagói. E únor nan bibínno dóronor hoddafuti ókkolóre ar maincé gaar mazé boibólla, átor mazé loibólla bicí azué gorí táke. E rozi mopel mop e hoddafuti únoré dóribolla yó maincé becá-becí azu goré. E hoddafuti únoré dekíle añáráttu lagibóu dé kéluna jinícor dóilla. Kintu ún kéluna noó, ún bastofe hoddafuti. E hoddafutigún bastofe faa za Uttor Afirikar mazé. E hoddafutigún cúndor dé ótolla bóliyoré e hoddafutigúnor nam raikké dé rozi hoiyóre. E hoddafutigún gulafi rong loi, holoidda rong loiyóre miyaiya. E hoddafutigúnoré bicí bák hodún fúl gasór mazé yó dahá za. E hoddafutigún ze gasgínor mazé táke, ze fúlgunór mazé, e fúlguná e hoddafutigúnor nan. Boóut kiyé fúl bóli tháriyoré e hoddafutigúnoré yó dóri féle. 6 nombóror mazé taajjubba januar óilde braiózuan. Báiyain ókkol, ehón onorá ze jiníc gán néki dehór, é jiníc gán lagedde honó dhizain goijjé fattór nan. Añáráttu mone mone lagedde ibá honó prani noó, ibá uggúa ek dóronor fattór. Kintu ekbar noó, barbar dekí baade yó e jiníc gán prani bóli notháre. E pranigún bicí bák faa za dé sáf-sáf fanír mazé. Báiyain ókkol, onorá éndila prani zodi dekíle onorá honódin góror mazé loi noaníban, ér bútore bicí prani ókkol asé. Báiyain ókkol, onorá éndila jiníc honódin deikkó né komen goríyoré zanaibá. 5 nombóror mazé taajjubba januar óilde blu dhragon. Báiyain ókkol, añára dhragonoré bicí zagar mazé dekí, boóir mazé dekí, bídiyu ókkolor mazé dekí, ar fílim ókkolor mazé dekí. Doriya ókkolor mazé hone ki ki deké, onorá añára honíkka bála gorí nozaní. Saái tóile añára ehón blu dhragon gúnoré. E blu dhragon gúnoré bicí bák faa za dé Bárotor doriyar mazé. Báiyain ókkol, únoré saité lage dé dhragonor nan. Étolla bóli e januar gúnor nam raikké dé dhragon hoiyóre. E pranigún sáicor mazé bicí cóñço. E januargún 1.2 inci boro óit faré. E pranigún dekíte cúndor óileyo manúicolla e pranigún bicí hótara. E blu dhragon pranigúnoré zodi honíkka laille bicí goríyoré bic gólai dé. Manúic ókkolólla bicí hótara e pranigún. E pranigúnoré honíkka bic gólai dile bicí namatta wafes loiyóre ódode gólai di féle pranigúre. Étolla bóliyóre e prani uúnottún bic fúrai nozagói. 4 nombóror mazé taajjub fa januar óilde sáiga. Báiyain ókkol, e sáiga januar uúnoré onorá honódin Dokkín Eciyar mazé deikkó dé asóne? E januargún táke dé Dokkín Eciyar mazé. Báiyain ókkol, e januar uúnoré dekíle bicí taajjub lage. E januar uún óilde dui dhoilla, uggúa óilde Raciya sáiga, ar uggúa óilde Dragura sáiga. E januar uúnoré dekíyoré lage dé órin asé, sóol asé, goru asé, ódode éndila januaror dhíkka lage, kintu iínor muk óilde ar dhoilla. E januar uúnor mukgán óilde lambá, dekíte óddur taajjub mikká lage. Onorá e januargúnottú ze cíngin dekór, cíngin táke dé furuc sáigattún. Muhíla sáigattún e cíngin notáke. Zehón cítor mousumot e januargúnottún kuçon nan hodin keñc aái zagói. E keñcgíne e januargúnor gaaré gorom raké. E keñcgínor rong óilde e januargúnor córilottún alada. Cít zonor baade e januargún ódede age zendila accíl endila ói zagói. Dhola keñcgín zoriyoré. Endila januar onorá yar age deikkó de óile komen goriyoré zanaiban. 3 nombóror mazé taajjub fa januar óilde harpi igel. Báiyain ókkol, e dhoilla januar bibínno zator ói táke. Aijja añára saiyúm de igel faigún oinno igel faigún nan noó. E igelgúnoré aró harpi igel ó bóli hoó. E igelgún becíbak dehá za de Niu Gíniyar zongol elaka zagar mazé. E igelgún oinno igelottú baré dhoóñr. E igelgún 3 fit lóti ói táke. E igelgúne fak melíle 6 fit lóti ói táke. E igelgúnoré dekíle lage de fílingor mazé zendila manúic ókkolé igelor dheres fiñdé, endila igelor dheres fiñdé fán lage. Bóut kiyé hoói táke e igelor siyáragin loi, insánor siyára loi e dhoilla mikká. E igelgúnor matá mazé ze zúiththagin táke, e zúiththagin dekíle aró bóiyonkor lage. 2 lombóror mazé taajjub fa januar óilde yeti krab. Añára toó bibínno dóronor kiáñra dekí táki, doriya sorot, hálot, ar bazaror mazé. Kintu aijja saiyúm de kiáñraún añára honódin né dekí de endila hodún kiáñra. Kintu aijja añára ze kiáñragún saiyúm, e kiáñragún óiye de oinno kiáñrattú baré alada, dekíle taajjub lage de endila hodún kiáñra. E kiáñragún becíbak dehá za de Dokkín Mahasáigaror mazé. E kiáñragúnoré honótte né deké, e kiáñragúnoré deikké de 2022 óite loiyóre. E kiáñragúnor sómporke manúic ókkolé nozané. E kiáñragún hoddúr murot táke hoilé, sómoddorór 7000 fit nise táke. Ar kiyó e kiáñragúnoré eddúr murot zaiyóre yó nosaibóu. E kiáñragúne aró thándar mukabela bicí gorí fare. E kiáñragúnottú lamba lamba keñc asé, e keñc íine gorom óibolla gaar mazé saáijjo goré. E keñc íinolla bóli oinno bekthériya ókkoló góli nofaré unór gaat. E sómoddorór tolar e kiáñragúnoré dekíte bicí cúndor lage aró. 1 nombóror mazé taajjub fa januar óilde Patagonian mera. Báiyain ókkol, órin, hórgouc onorá toó oboiccó deikkó, e januargún dekíte bicí cúndor. Kintu órin, hórgouc dunúaré zodi uggúa gorí felíle hondila óibou onorá zanoné? Aijja saiyúm de añára e dóronor uggúa januaror baabute. Báiyain ókkol, onorá soó, uún óiye de Patagonian mera. E januargún táke de Central South Australia mazé. E uún óiye de hodún taajjub fa mikká januar, órin nano, hórgouc nano. Bicí manúic aijjó foijjonto e januar uúnoré nódeké de bicí táibou. E januargún 2 tíke 3 fit foijjonto lamba ói táke. E januargún 20 cótoro foón lóti ói táke. E januargúnor kessú gunoré añára saái toli. Báiyain ókkol, e januargún bicí duñri fare, góndhaye 45 kilomithar lóti duñri zai fare. E januargúnor théngor mazé hodún nok asé, e nok íin loi bicí meçiyó gorí fare. Ar e januargúnoré duróttu sailé lage de hórgoucor nan, kintu dháke zailé hórgoucor nan nolage. Báiyain ókkol, onorá saiyó de éçe bútore hon januargún bicí cúndor lage, onorá komen goríyoré zanaiba. Ar onoráttu zodi endila bála bála bídiyo faito mone hoilé onorá añár Facebook page goré follow goitté noforáiba. Ar e bídiyo goré cíyar goríyoré onorár bondúr hañsé foóñsai diba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.